Debata Amanta, dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus mandongani hamu. Amen. Huria na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, turpuk harian sadari on Kamis, 19 Mei 2022, dienet ma sian buku Panurirang Jeremia 30 ayat 11. Songon on didok disi. Ai Ahu do donganmu, ninna Jahowa, laho paluahon ho. Ai sun siap do bahenonku saluhut bangso parbegu haambolonganmu na hubahen i na sai laon. Alai anggo ho, ndang jadi siap bahenonku. Ingkon pinsangonku do ho nian hombar tu uhum, jala ndang tarbahen so toruanku ho. Disi ma sahatna. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, uhuman songon momok na balga do on di tonga-tonga ni parngoluan, termasuk pe tu jolma na marsala. Hape sasintongna uhuman secara positif, uhuman na ingkon dipasahat do i tu saluhut jolma na marsala. Setiap orang yang bersalah layak mendapatkan hukuman. Alai songon hajolmaon godang do sian hita, ndang tarjalo hita uhuman i, tung pe na marsala hita. Ibaratna, molo terlambat hita ro marminggu, pintor adong sahat hata di hita, ba terlambat hamu. Hera so terterima do hita. Baru dope sahali terlambat, pintor ninna hita di bagasan rohanta. Hape secara fakta, ba memang terlambat do hita hatiha i. Alai sian turpuk on amanami inanami, bagabaga do on na pinasahat ni Debata marhite panurirang Jeremia tu bangso Israel na tarbuang dope i nasida di Babel. Dipasahat bagabaga na ingkon mulak do bangso Israel ruar sian Babel jala mulak muse tu Jerusalem. Alai ingkon tangkas do idaon ni bangso Israel na parjolo. Na parjolo i ma na marsala do bangso Israel ala ni pambahenan jogal rungkung ni bangso Israel, dohot ala ni panombaon ni gana-ganaan na do dalan manimbil sian Debata, i do umbahen nasida gabe diuhum Debata. Alai sisi na positif amanami inanami, uhum gabe papitahon bangso Israel. Hukuman itu kembali menyucikan. Hukuman itu kembali membersihkan setiap orang yang bersalah. Tarsarupa ma on, i tingki ahu manangko, alai adong sada uhuman na ingkon bahenonku. Gabe ias ma ahu ala ni uhuman i, dung huadopi uhuman i. Gabe ias ma sian pelaku panangkoon ataupun pencurian i. Laos songon i ma di tonga-tonga ni bangso Israel, pita do bangso i umbahen ala ni dapotan uhum ibana. Alai di tengah-tengah situasi hapariron, haporsuhon, sitaonon bangso Israel di tonga-tonga ni habuangan, ro ma bagabaga ni Debata Jahowa tu nasida, hudongani do hamu, jala ingkon siap do bahenon ni Debata saluhut bangso na paporsu-porsu bangso Israel hatiha i. Amanami inanami dongan sahaporseaon di bagasan Kristus Jesus, turpuk on na paduahon, na mangihut, manogu-nogu hita do, songon dia marnida situasi yang begitu kacau pun, kita boleh memahami bahwa Allah senantiasa menyertai kita. Dalam situasi yang sangat kritis sekalipun, Allah tidak berhenti menyertai kita. Dia tetap menemani serta memberkati kehidupan kita. Hanya soal kemampuan kita untuk melihat sisi-sisi yang positif. Ini hanya soal mengolah pola pikir, mengolah fokus kita bahwa Allah senantiasa menyertai kita. Maka, saudara yang terkasih di dalam Kristus Yesus, setiap mengalami proses kehidupan yang cukup berat, mari lihat, mungkin ada sisi yang lain yang hendak Tuhan katakan. Mungkin ada sisi yang lain berkat yang mungkin bahkan mengalahkan situasi yang sulit itu. Kalau kira-kira dari depan hidupmu sangat kacau, coba lihat dari kiri kanan. Mungkin kehidupanmu luar biasa. Kalau sekiranya dari depan kehidupan kita sangat ribet, sangat sulit, sangat kritis, tapi coba dari atas atau jangan-jangan dari belakang kehidupan kita sangat luar biasa. Kalau hari ini boleh hidup kita susah, jangan-jangan besok Tuhan sedang menyiapkan hal yang luar biasa terhadap kehidupan kita. Maka melalui teks ini, Bapak Ibu Saudara yang terkasih dalam Kristus Yesus, di mana bangsa Israel yang di tengah-tengah pembuangan, Tuhan tidak berhenti menghiburkan mereka, menjanjikan kehidupan yang lebih baik kepada mereka. Tetapi satu kunci, tetaplah di dalam jalan kebenaran Allah. Kalaupun kita melakukan kesalahan, ingat, Tuhan tidak akan pernah meniadakan itu, walaupun Dia Allah yang Maha Pengasih. Kesalahan tetaplah sebuah kesalahan, tetapi kita jangan melupakan bahwa Allah adalah luar biasa, bahwa Allah adalah penuh kasih dan cinta damai. Amin. Kita berdoa. Ya Allah Bapa dalam Yesus Kristus, terima kasih firman-Mu yang membaharui hati, pikiran, serta iman kepercayaan kami. Ya Allah, atas kebenaran firman-Mu yang mengingatkan kami bahwa Engkau tidak akan meninggalkan, tetapi senantiasa memberkati. Tolonglah kami untuk mengingat dan senantiasa mengandalkan Tuhan di dalam kehidupan kami, agar boleh kiranya setiap pergumulan kami, kami boleh melihat dan menyadari berkat-Mu yang tiada berhenti di dalam kehidupan kami. Dalam Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Horas, selamat beraktivitas. Tuhan Yesus memberkati.